الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمٰن الرحیم۔ أسۍ چھِ پران سیونتھ کٲشُر۔ یہِ ہسا چھُ اَمیُک ٹاپک پران أسۍ موج۔ موج کُس چیٖز چھُ؟ موج یعنی پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ہسا چھِ آسان موج۔ لہذا ماجہِ ہٕنٛز درد کۭژاہ گژھِ آسٕنۍ؟ ماجہِ چھِ آسان شفقت بچہٕ سٕنٛز، لہذا چھُ پزِ بچن تہِ ماجہِ ہٕنٛز شفقت تھاوٕنۍ۔ اس لیے ہسا چھُ، یہِ چھُ مطلب، یہِ ہسا، یہِ چھُ أتھی اَمہِ لیسنہٕ سۭتۍ چھُ اَسہِ سبق میلان یِہوٚے کہِ ماجہِ ہٕنٛز درد کۭژاہ گژھِ آسٕنۍ۔ لہذا پزِ ساروین ماجہِ ہُنٛد مانُن زانُن، مٲلۍ سُنٛد مانُن زانُن۔ لہذا یہِ ہسا یہِ چھِ أسۍ پران یِہوٚے موج، موج سا مۄکلٲے أسۍ پٔرِتھ۔ اَمیُک اکھ، أسۍ ہسا پرو آز أتھۍ بارس منٛز۔ تہٕ یہِ ہسا چھُ اکھ نوٹ اکھ لیوٚکھمُت اختر محی الدین، یعنی زان۔ کٲشُر، یعنی یہِ سیونتھ خٲطرٕ ہسا چھُ پرو أسۍ زان۔ یعنی زان کیٛاہ چھُ؟ اختر محی الدین ٲسۍ بہلہِ پایہِ کٲشِرۍ۔ دَپان، یِم ہسا ٲسۍ تھدِ پایہِ کٲشِرۍ افسانہٕ نگار۔ یِم ہسا ٲسۍ شعر لیکھان، افسانہٕ ٲسۍ لیکھان، ناول نگار تہٕ تحقیق کار تہِ۔ ناول ٲسۍ لیکھان، تحقیق ٲسۍ کران، یعنی تجرُبہٕ ٲسۍ کران، واریاہ ایکسپیرمنٹ ٲسۍ کران۔ یِمو کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس توٲریٖخس مُتعلق چھِکھ اہم مقالہٕ لیکھمٕتۍ۔ دَپان، یِمو چھِ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس توٲریٖخس، تاریٖخس، ہسٹری مُتعلق لیکھمٕتۍ واریاہ اہم واقعہ۔ یعنی دود تہٕ دگ چھے یِہٕنٛز ناول۔ یعنی یِمو چھُ اکھ، اتھ ناولہِ چھُ تھوٚومُت یِمو ناو دود دگ۔ یہِ تہِ ہسا چھُ اکھ ناول اکھ یِمو لیچھمٕژ۔ ستھ سنگر تہٕ سۄنزل۔ ستھ سنگر تہٕ سۄنزل چھے یِہنٛدٮ۪ن افسانن ہٕنٛز سومبرن۔ یعنی ستھ سنگر تہٕ سۄنزل ہسا چھُ یِہنٛدٮ۪ن افسانن ہٕنٛز سومبرن۔ یہِ تہِ ہسا چھُ اکھ کِتاب اکھ لیچھمٕژ یِمو۔ تِم ٲسۍ ترجمہٕ کار تہِ۔ دَپان، یِم ہسا ٲسۍ ترجمہٕ تہِ کران، معنی تہِ کڑان، معنی تہِ لیکھان۔ اختر محی الدین گُزرے 2001 منٛز، یعنی یِم ہسا، اختر محی الدین، یِم ہسا پٔتمہِ، یُس آز چھُ 2020 چلان، یِم ہسا گُزرے 2001 منٛز، یعنی 19 ؤری ہسا گٔے یِم دُنیا منٛز رحمتِ حق گٔمتِس۔ تہٕ لہذا گوٚو، یعنی افسانہٕ چھُ تَتھ ادبی صنفہِ وَنان۔ دَپان، افسانہٕ کیٛاہ سا گوٚو؟ یہِ ہسا چھُ تَتھ صنفہِ، تَتھ چیٖزَس وَنان، یَتھ منٛز کَتھ مۄخصر پٲٹھۍ وَننہٕ آسہِ آمٕژ، یَتھ منٛز ژھۄٹرٲوتھٕے کَتھِ ہُنٛد، یعنی، مطلب یِوان وَننہٕ، مۄخصر پٲٹھۍ یہِ وَننہٕ آسہِ آمٕژ، تٔتھۍ چھِ وَنان یہِ صنف۔ یعنی افسانس منٛز گژھِ موضوع تہٕ پلاٹ آسُن، مگر کہانی چھے تیٚلہِ برونٛہہ پکان، ییٚلہِ کردار آسن۔ دپان، افسانس منٛز ہسا گژھن موضوعُک تہِ چھُ تھاوُن خیال، یعنی پلاٹ آسُن، مگر کہانی چھے تیٚلہِ برونٛہہ پکان، ییٚلہِ یہِ، مطلب، تیٚلے پکہِ ہسٹری برونٛٹھ، ییٚلہِ کردار آسہِ، ییٚلہِ، مطلب، انسانس آسہِ کردار۔ یعنی برونٛہہ اوس زیٖٹھۍ افسانہٕ لیکھنُک رٮ۪واج، یِمن منٛز کہانی تہِ زیٖٹھ ٲس آسان تہِ۔ دَپان برونٛٹھ ٲسۍ زیٖٹھ زیوٗٹھ، یعنی افسانہٕ لیکھان، پتہٕ اوس، یعنی سُے اوس رٮ۪واج۔ مگر آز چھُ شارٹس منٛز لیکھُن، یعنی شارٹس منٛز گژھِ اَتھ پوٗرٕ مطلب نیرُن۔ بیٚیہِ ٲسۍ زیٖٹھ، یہِ ہسا یہِ افسانہٕ تہِ ٲسۍ یِوان لیکھنہٕ۔ وۄنۍ چھُ مۄخصر افسانن ہُنٛد رٮ۪واج۔ اَتھ منٛز چھُ کِردار واریاہ کم تہٕ کہانی مۄخصر آسان۔ دَپان، آز کل ہسا چھُ سُہ افسانہٕ ہُنٛد لیکھنُک رٮ۪واج۔ اَتھ منٛز چھُ کِردار گژھِ آسُن، یعنی زیادٕ، یعنی اَتھ منٛز ہسا گژھِ مطلب آسُن واریاہ، تہٕ مگر کم، کہانی ہسا گژھِ آسٕنۍ، دٔلیٖل گژھِ آسٕنۍ کمٕے۔ اختر محی الدینن چھِ زیٖٹھۍ افسانہٕ تہِ لیکھمٕتۍ تہٕ مۄخصر افسانہٕ تہِ۔ یُس یہِ اختر محی الدین اوس، أمِس چھُ لیچھمٕژ یہِ، یُس یہِ موج، ماجہِ ہٕنٛدِس بارس منٛز پوٚر اَسہِ سبق، تہٕ یعنی أمۍ ہسا چھُ لیوٚکھمُت یہِ تہِ، مگر یہِ ہسا چھُ لیکھان زیٖٹھۍ افسانہٕ تہِ تہٕ شارٹ افسانہٕ تہِ۔ موج چھِ تسُنٛد اکھ مۄخصر افسانہٕ۔ یُس یہِ موج چھِ لیچھمٕژ، یہِ ہسا چھُ اکھ مۄخصر افسانہٕ، یعنی اتھ منٛز ہسا چھُ، یعنی سُہ فریز، سُہ تہِ چھُ کران کٲم اتھ ماجہِ ہٕنٛدِس اتھ افسانس منٛز، یعنی جانورس کِتھ پٲٹھۍ نیوٗ کاوَن بچہِ، پتہٕ کِتھ پٲٹھۍ لارے، پتہٕ اوس تٔمِس شانٛش، پتہٕ وغیرہ ہُہ یہِ، یعنی یہِ ہسا درٛاو، اتھ مطلب ہسا چھُ نیران أکِس ماجہِ کۭژاہ گژھِ ہمدردی آسٕنۍ أکِس بچہِ سٕنٛز۔ موج چھِ تسُنٛد اکھ مۄخصر افسانہٕ، یتھ منٛز ماجہِ ہٕنٛز شفقت مُلہٕ خیال چھُ۔ دَپان، مۄلُل خیال چھُ، یہِ ہسا چھُ واریاہ قۭمتی خیال آسان۔ اولاد دود چھُنہٕ تس زانٛہہ تہِ قرار دِوان۔ یعنی اَمیُک مطلب گوٚو، یُس یہِ موج پوٚر، اَتھ منٛز نیوٗ بچہٕ، کِتھ پٲٹھۍ نیوٗ، حالانکہِ سُہ اوس جانور، سُہ نیوٗ بیٚکہِ، مطلب، جانورن، مگر أمۍ موج ہسا کٔر کٲم، أمِس ہسا روٗد نہٕ تاب کینٛہہ، أمۍ ہسا کوٚر واریاہ، مطلب، أمِس اولاد، یعنی اَتہِ چھُ مطلب نیران کہِ اولاد دود ہسا چھُ أکِس ماجہِ آسان، تٔمِس ہسا روٗد نہٕ تاب کینٛہہ، سُہ ہسا دٲرے بُجرِ کِس حالتس منٛز، بیٚیہِ ٲس نہٕ سۄ پکٕنۍ لایق تہِ کینٛہہ، اور تٔمۍ ہیوٚت تٔمِس بچہٕ واپس۔ باقٕے وسلام۔